Нахлачира уга тиклә бидн. Күләлһн мана күүкдин белдснәс бичкн нег, ахр тиим нег товч хәләцинь үзүлчкнәвидн. Яһад гихлә эн күүкд белдәд, эн байрта өдриг күләҗәнә. Тиклә эн үзүлсән таднд үзүлҗ. Готовили наши дети небольшой концертик вам. Он даже не концерт, это этнографические вещи. Так что посмотрите на наших детей пока. «Җаңһр» — өөрд-хальмгин оюни сойлын өңгвч болҗах, Алтай уулын өргл мет сәәхн амн дурсхл. Эн учрас мана өвкнр «Җаңһриг» дуулдг, хәәлдг җаңһрчнриг күндләд, эднә эрдм-билгәр соньмсҗ йовсмн. Эн сәәхн заңшалыг сергәхин төлә бидн ода җаңһрчиг кинлһнә йослл үзүлхәр бәәнәвидн. Эртин экн цагт һарсн, эн олн бурхдын шаҗн делгрх цагт һарсн. Нә, нә ода мини дууг давт. Эртнәк цагт һарсн, эн олн бурхд. Уга, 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 уга. Деегшән авх кергтә. Эртнәк цагт һарсн, эн олн бурхд шаҗн дәкәд цагт һарсн. Тәк зулла хаани эвдлдл, таңсг бамбана хаани ач. Нәәнәд ода мини дууцк давт. Тәк зулла хаани эвдлдл, таңсг бамбана хаани ач. Мергн, дуулхларн невчк дорагшан авх кергтә. Хәлә, дуулад. Тәк Зула хаани үлдл, Таңсг Бумбин хаани ач, Үзң Алдр хаани көвүн өнчн Җаңһр билә. Нә, Баатр, мини дууг давтчк. Үзң галдр, хаани ач, энчн җаңһрвлла. Ирсәд. Нә, ода басңга, 26-д Хальмг ик сурһулин хальмг кел-бичгин болн сойлын дацңд номин чуулһн болҗана. Ода мадн тенд одҗ эрдм-билгән үзүлхмн. Эртнәк цагт һарсн, эн олн бурхд шаҗн дәкәд цагт һарсн гинә. Тәк зулла хаани эвдлдл, таңсг бамбана хаани ач. Үзң галдр, хаанин күүн энчн җаңһрвлла. Эркн хөөмстән, дәкәд токшн маңһст, нутган дәәлвчн, чигн бийәр элчн гинә. Ячка халлм хагсад, ундан харс бәәҗ. Ода арһ чигн асндан, арһ зерднә үрә цагт, көлә өргҗ мордсн гинә. Төнә арһ чигн асндан, дөрвн бәәрн амнь эвдҗ, дөрдгә маңһс хаһ намдан орулсн гинә. Нә, ода тадн нерән туурул. Батлдан магтад. Үкл уга мөңкин орта, үгү хөрн төгмәс төрәд бәәдг гинә. Үвл уга, хаврин кевәр зун уга номрһар бәәдг. Харһ китән угаһар, халх халын угаһар, сер-сер кисн цагта, бүрбүр кисн хурта, бүрүн орн болна гинә. Таңһсар богдн, таңһсар, таңһсар һазрт төгәлин кәрәд бүрүсн бәәдг гинә. Өлә-махн, цаһан улс, цаһан улс һазрт эврә хойр кисн болад, төрин һархнарн көлдән махад бәәдг гинә. Эргү сөрт гидг далан өрү сөрү хорул устай, уста бодн гүрн һарад бәәдг гинә. Эзн Җаңһр эврәннь бийнь уудг, китн хар домб болнь. Эврәннь зун уга орсулта үргҗ һар дерәдгн балун бүрсн бәәдг гинә лә. Нә, дассн эрдмчнь олнд туслтха, җаңһрчнран дуудулҗ йов. Йөрәл шиңгтхә. Нә, ода, Санҗ, бас нерән туурул. Батлдан магтад. Эврә айсин алдл уга һатн дуулгинь. Эзн Богд Җаңһрин иркн сән сүнч. Эрк тулгин көвүн орчлң сәәхн миңһн болна. Харун бийнь ахлгинь. Иргсн йирн йисн җилә юмиг әҗм дегрәд уга йирн йисн Аҗин меддг, байн күңкән алтн чееҗ, далн хаанин утк төр шаҗн хойриг һар деернь бәрәд. Ямр кедр кедр зарһ ирв гиҗ, хандн гөрвлн уга хаһлад, хар торһна дервлҗн деер сууһад болна гинәлә. Эвнә бийиннь наһлдг гинә, төвшн ширкин ач гинә, бөк мөңгн ширшрһн уһн көвүнә гинәлә. Шилтә замдын герл хатна, эркн хөрн хойрта җиһарсн, аслң ин арһ улан хомлриг. Тор гер гинә. Эзән кергт Җаңһран хәәҗ, җаңһрчнран баслҗ йов. Нә, ода, Баатр, Аһ Шавдл магт. Арнзл Зеердин хурдн цагт, алтн баран шар цоохр армин хурц цагт, эврә бийнь баһ дүүвр цагт гинә. Төвин дөрвн хаани ачнь нарн һарх үд хойрин хоорнд бәәдг Ном Төгс хаани арвн зурһата Аһ Шавдл ачрсн гинә. Ямр дүрәр бәәдгтнь: цааран хәләхнь цаад далан җирмәхә тоолгдм, нааран хәләхнь наад далан җирмәхә тоолгдм гинә. Цуснас улан халхта, цаснас цаһан саҗата, урн ээҗнь ишксн, хатд зөвшәҗ уйсн, цасн цаһан халвңган зүн цох деерән тәвн суудг гинә. Сол солң үсиг халхин герл дахулсн хар торһн шиврлгнь халхинь дахн һаңхад, тормгин хорһсн чинән толь мөңгн сиикнь күмб чикнәснь дүүҗләд, гүрә талнь герл һарад болна гинә. Йирн негн чивһстә эндр мөңгн гидг хуурн татхла, нуур дундан өссн нуһсна дун һарад, усна гүүнд өссн хунын дун һарад, арвн хойр айсар чашкта тодлна гинә. Җаңһрч эрдмчнь нарт делкәд туслх болтха. Йөрәл шиңгтхә. Дассн эрдмчнь олнд туслтха. Җаңһрч цол зүүһәд йовҗ бол. Җаңһрч эрдмчнь нарт делкәд туслтха. Җил насн хойран җидин үзүрт өгий, җилв бах хойран һанцхн Җаңһртан өгий. Эзн деерән эргәд бәәй, эңгин олн әмтнәннь төлә эмчн нертә эркән үүләд өгий. Бухнь ик гиҗ хәрү хәләгсн бодң манд уга. Уулнь өргн гиҗ эргүлән эс һарсн күлг манд уга. Улаһад ирсн заһин улан төмрәс бичә әәй. Агсад ирсн күчтә хаани мөсн шар зевин үзүрәс бичә әәй. Урсад ирсн заңгин хар далаһас бичә әәй. Агсад ирсн Күрмн хаани мөсн шар зевин үзүрәс бичә әәй. Эн йовх бийдән уру уга зәәрән күрий. Мы, собственно, презентуем не только наш учебный корпус, прежде всего наших студентов. Мы создали фольклорно-этнографическую студию, которая называется «Алтай». Цель этой студии — реконструировать, попытаться, во всяком случае, реставрировать древние ритуалы, обряды. И наша задача не развлекать публику, а просвещать молодёжь, приобщить их к этому богатейшему духовному наследию. Вот такое разноцветие Алтая — это такое богатство нашей древней культуры. И наши студенты пытаются каким-то вот своим образом, находят материалы. И вот первый опыт сегодня вот они хотят вам продемонстрировать. Это было посвящение в джангарчи. Сейчас маленький фрагментик, отдельно такие маленькие фрагментики из свадебного ритуала. Маленький. Кезәнә күн гер-мал болхла, олн заң-үүлс күцәгдҗ йовсмн. Тедн ода мартгдҗ йовна. Болв чигн ирх үйнрт туста тоотс хайх, мартх зөв уга. Ода мадн хулд ишклһн гидг заң-үүл үзүлхәр седҗәнәвидн. Хүрмин өмн көвүнәхн күүкнә һазрт ирәд, ор-дер, көшг, көнҗл, өмскүл ишкәд уйдг бәәҗ. Хәәч, утх, утц, хамг кергтә юмиг гертәсн авад ирдг бәәҗ. Хәәч, утх гисн иртә, юм эвддг зер-зев. Тиигәд эд, үч ишкхәс урд нег өвәрц заң-үүл кезәнә күцәгддг бәәҗ. Хәәч, утхиг цеврллһн. Һал һулмтын өөр нег күн ирәд сөгдәд сууна. Хәәч һартан бәрәд, һал деер хүвр әрүлнә. Хәәч утхин мойриг халун һал дархв. Тиигтхә. Һал төмрин күчиг халвта усн дархв. Тиигтхә. Усна юлиг усна күчн җөрлх болтха. Тиигтхә. Нә, күцәсн үүл, келсн үг кергт туслх болтха. Йөрәшнхә. Захинь байн бердән авчана. Ханцинь байрта бердән авчана. Нурһинь далнь цаһан бердән авчана. Сейчас студенты попытаются вам продемонстрировать очень древний ритуал. Ритуал почитания материнского чрева, где, в общем-то, матери, которая родила и воспитала сына, продолжателя рода. Мы так думаем, что это ритуал берет свое начало где-то со времен матриархата, а может быть, и раньше. Маленький фрагментик из того ритуала сейчас покажут наши студенты. Бийбасн ик вән цемскүл бәәх йоста. Хәлә-хәлә бәәх сөртә. Сән. Бәәнәлм. Бикәлә бәәнәлм. Авчирсн бәәҗ. Хәлә. Акедемскве. Торһн шалвр бәәсн. Еще маленький-маленький фрагментик. Чайная церемония. Мы часто говорим о японской там чайной церемонии, китайской, но существовала еще и калмыцкая чайная церемония. Сейчас маленький фрагментик, без вступления, сразу. Ааһ-саван цеврәр бәрх кергтә. Гиич кезә чигн орҗ ирдмн. Хәлә, тер бәрҗәсн ааһан аснарн. Энчн кемтркә бәәҗ ирв. Уга, кенүгән кемтркә амта сав герт бәрдмн биш. Керг-үүл эвдрәд бәәдмн. Нә, берм, цәәһән бәр. Түүнд түңгрцгт бәәсн цә авад чан. Цәәг сүкәр биш, балг утхар зордмн, агнь сәәнәр һарх. Ээ, балг утхар. Хоосн хар ус буслһдмн биш, цәәһән цаглань тәв, агнь сәәнәр һарх. Цаглань тәвх кергтә. Эр иш зөв эргәд кедмн. Зөв эргүлхлә сансн санан күцдмн. Зааһад келәд бәәхлә, эврән дасчкх. Агинь сәәнәр һарһул. Дееҗ, дееҗ. Дееҗ. Нә, цә белн болхла, олн деедс бурхдт дееҗ өрг. Дәкәд дусн нурһана дәәнә. Сәәх ух саг дәрҗ үргәт. Ода деед бийәс авн экләд, цәәһән бәрүл. Ахнр ялай дундынь, авин ялай сәәхн. Кемләд ялай дундынь, күзн ялай сәәхн, кертлә, төрхлә яла. Ну, вот так вот мы по ходу всё это сократили и на этом завершим. Спасибо, ребята, спасибо. Слово передаю. Поскольку у нас времени действительно мало, Герман Андреевич, давайте с вашего разрешения мы пригласим всех за стол. И Герман Андреевич слово сразу предоставим. А я надо, чтобы книгу. А? Герман, как удобно. Наконец я хоть лица ваши разглядел, когда вы работать будете. На самом деле, спасибо, ребята. Где наш декан? Глубочайший поклон тебе, Евгений Владимирович, что ты возрождаешь действительно самобытную культуру и прививаешь их нашим студентам. Вот заметили, что она сказала, что именно не в развлекательном плане в данном случае, а совершенно позиции другие. Я вот спрашивал, вот платья какие? Она говорит, именно такие платья носили калмычки, и это, говорит, не, ну как, по сезонам. Не стилизованные. Не стилизованные, да.